पद्मावती सिंह नेपाली कथा ख्यलय् नांजाःम्ह बाखं च्वमि खः। विक्रम सम्वत 2005 सालय् वंभाल येँय् बूम्ह वय्कःया तःगूमछि बाखं सफू पिहां वये धुंकूगु दु। थौं वय्कःया किपाया भाय् नांगु छपु नेवाः बाखं ज्वना वया। प्रस्तुत बाखनय् अपांगता दुम्ह मिसायाके ब्वलना वःगु मातृत्वयात कुलातःगु दु। थ्व बाखं नःलि पत्रिकाय् पिहां वःगु खः। न्यनादिसँ बाखं किपाया भाय्। बाखं थथे न्ह्याइ। करुणां थः जःखःया परिवेशयात छकः सर्र दुवालाः स्वल, अले बिचाः यात, थौं जितः थ्व जःखःया परिवेश थथेभनं छाय् यइपुसे च्वनाच्वंगु? नकतिनि झ्वार्र वा वयाः चकंगु सर्गः गुलि यचु व वँचुसे खने दु। नाइक सितु लायातःगु चौर लखं प्यानाः गथेभनं वाउँसे जुयाः छिनाच्वंगु। छेँया चाकःलिं दनातःगु पःखाः पुलाः हाकयाच्वंगु ककिचा स्वांया सिमाय् म्हासुसे च्वंक स्वां ह्वयाच्वन। फसय् हुसुलुं पुयाच्वंगु सिमाकचा मानौं बसन्तया इलय् बसन्त थः हे लय्‌लय्‌तायाच्वंगु थें खने दु। वयात कुने चौरय् ब्वाँय् वनाः वाउँगु मखमली घाँसय् छकः बुत्तु बिलाः ग्वारातुलाः म्हितेमास्ति वल। उलि जक गन खः। व ककिचा स्वांया सिमा गयाः चौर जाय्‌क म्हासुक स्वां हाय्‌काः उकी थः यःथें सनाः म्हितेमास्ति वल। थौं जिके छाय् थथे वँय्सु पिदंगु जुइ? मौसम नं गज्याःगु। जितः थथे अनुभव जूगुलिं मौसम हे दोष दु ला कि छु? वं मनमनं खँ ल्हात। थौं छाय् थ्व मन थुलि चंचं धाःगु जुइ? क्यब न्यंक भय्बिया वनीकथं। थौं सर्गः नं गुलि यइपुसे व क्यातु निभालं जायाच्वंगु। सर्गः न्यंक कपाय् थें त्वइसे च्वंक सुपाँचं थीथी रूप व बां कयाः उखेथुखे जुयाच्वंगु खंबलय् करुणायात अथे हे ब्वया ब्वया जुइमास्ति वल। करुणां थःगु मिखायात सर्गः न्यंक चाःहुइकल। गुलि तब्या व तचाः सर्गः। ताबेतक स्वयाः सर्गःया ब्या दानाच्वन। करुणाया मिखा सर्गतं क्वहां वयाः आः क्यबया न्ह्यःने च्वंगु लँपुइ तक्यन। लँय् न्ह्याबलें थें उकथं हे चहलपहल दु, मोटर ब्वाँय् ब्वाँय् जुयाच्वंगु दु, ल्वहं लायातःगु लँपुइ सवारी साधनत थःथःगु आजुइ थ्यंकेत ब्वाँय् जुयाच्वनसा मनूतय्‌गु इरुथिरु नं उतिकं हे दु। थ्व लँपुयात नं सुथय् निभाः त्वःसांनिसें बाचा ईतक पलख हे झासु लनेगु फुर्सद मदु। लँया नं गुलि लिमलाःगु जुइ। अन छु, न्ह्याबलें प्लास्टिकया झोला मुनाः जुइम्ह व खातेमचा लँया उखे सिथय् च्वंगु पसलय् लिधनाः अथेभनं छाय् न्हिलाच्वंगु? करुणां मिखा तिफ्याफ्यां स्वल। व मचाया ल्हातय् अय्लाःया पाउच दु। व अय्लाः त्वंत्वं लँय् जुयाच्वंपिं मनूतय्त स्वस्वं ततःसलं न्हिलाच्वन। लँयात हे थाय्‌बाय् यानाच्वंम्ह 10 दँ 12 दँति दुम्ह व मचाया ज्याखँ खनाः करुणा अजू चाल। वया ध्याचू न्हिलां करुणायात इतःमितः कंकाच्वन। गन जुइ थ्व मचाया छेँ, अले छेँजःपिं? थथे लँय् गथे जुयाः लाः वल? करुणा ताबेतक घुरे जुल। इन्कलाब जिन्दाबाद, भ्रष्टाचारी मुर्दाबाद। हाकनं थ्व छुकिया जुलुस? न्ह्याबलें जुलुस, लाठीचार्ज, चक्काजाम, विद्यार्थी हडताल, राजनीतिक विरोध, अले सरकार विरोधी नारा। लँपु नं आः दबुलिइ हिलावन कि छु? गबलें जात्रा, गबलें जुलुस, गबलें दागदुगु, तजिलजिया किपा ला कि छु राजनीतिक ल्वापुख्यापु? गनं मदुगु जात्रा हारिगामय् धाःथें। करुणायात देशया राजनीतिक परिस्थिति खनाः अजू चायावल। पलख न्ह्यःया न्ह्याइपुगु लकस आः छकलं वयात म्हाइपुसे च्वनावल। न्ह्याइपुसे च्वनाः बांलाःगु थ्व देशय् थथेभनं अशान्ति गनं दुहां वल? लँय् लाःगु क्वथाया झ्याः ध्याम्म तिनाः छकः ताहाकय्क झसुकाः तल करुणां। आः वया मिखा थःगु क्वथा जःखः चाःहुल। छु मदु वइ क्वथाय्? भौतिक सुविधाया दक्व साधन ताःलाकातःगु दु वइ मां अबुं। आखिर वइ संसार धइगु हे थ्व हे क्वथा छकू ला खः। थ्व क्वथायात त्वःताः व गनं वने मफु। वं छकः मयः मिखां थःगु बेक्वः तुति स्वल। थःगु चाःतुगु तुति खनाः वइ नुगः जाय्क वितृष्णा जायावल। देवं जितः बिचाः यायेगु न्ह्यपु व चंचं धाःगु नुगः बियाः छाय् थथे अपांग यानाः ब्यूगु जुइ? वं मनमनं द्यःयात सराः बिल। मिखा तिसिनाः व लासाय् ग्वारातुल। गुलि शून्य वइ जीवन। छु थथे नयाः त्वनाः अले थथे छगू हे क्वथाय् लिकुंकाः नुगः दंक उगुं थुगुं खँ ल्हाकाः ई फ्यानाच्वनेगु हे जीवन खः ला? जीवनया परिभाषायात वं नुगलय् वाय्काच्वन। मय्साब, स्वया बिज्याकि, छःपिन्त मामं बियाहःगु। थःगु जीवनयात कयाः वं यानाच्वंगु चिन्तनय् पंगः दं वल। वइत मिखा कनाः स्वये मयल। स्वया बिज्याकि ले, छाय् ग्वारातुलादिया? जमुनीं हाकनं धाल। धत्तेरी, न्हाय्पं हे थ्वःक गुलि हाले माःगु? करुणां बुलुं मिखा कनाः जमुनीयात स्वल। जमुनीया ल्हातय् लं दुने फीगु ब्रा यगानाच्वन। तःधिं मय्सापं छःपिन्त बेलायतं छ्वयाहःगु, छु छु ज्वलं छ्वयाहःगु स्वयादिसँ सा। सामानय् मिखा ब्वयाः करुणां बिचाः यात। थपाय्च्वं थिकेगु सामान जितः छु यायेत? थुपिं दक्व समाय् ज्वलं छ्यलाः जिं सुइ न्ह्यःने ब्वया जुइमाःगु दु धकाः। छकः फिना ला स्वया बिज्याकि, जमुनीं जिद्दी यात। करुणां दुरुलं फिनाः स्वल। छाति ला ट्याक्क कसय् जू, छिगु हे नाप कयाः छ्वयाहःगु थें च्वं। जमुनी असह्य जुयाः न्हिलाः करुणाया दुरुप्वःयात स्वल। मनू ला छि तसकं बांलाःम्ह, उकिसं छःपिनिगु कसय् जूगु दुरुप्वः, छिगु तुति जक अथे मजूगु जूसा छि ला। करुणां वइ खँ दथुइ हे त्वाःल्हानाः धाल। व अंगलय् तिकातःगु किपा स्वसा। जमुनी मिखा अंगःया किपातय् जूवन। ह्याउँमचायात मुलय् तयाः दुरु त्वंकाच्वंम्ह नांगाम्ह मिसाया किपाय् करुणां पतिंचां सुयाक्यन। निम्हय्सिनं व किपायात छकः क्वथीक स्वल। स्व, जिगु तुति नं सद्दे जूगु जूसा जिं नं मचायात मुलय् तयाः अथे हे दुरु त्वंके खनीगु जुइ हला। क्वतुंगु नुगलं करुणां थःगु तुति स्वस्वं म्हुतुसि ब्यक्वय्काः धाल। जमुनी थारा न्हुयाः करुणायात स्वल। करुणाया मिखा दंक स्याःचाः जायावलसा म्हुतुसि न्हिल। जमुनी छुं न्वमवासे क्वथां पिहां वन। क्वथाय् हाकनं सरासू दन। क्वथाय् सरासू खँखं मन आतय् जुयाः वं निपा झ्याः नं चाय्कल। करुणाया मिखा न्ह्यःने चिधंगु संसार दनावल। न्ह्यःनेसं च्वंगु ककिचा स्वांमाया सिमाय् च्वनाः छज्वः बखुं त्वाः ल्वाकाः मतिनाया कालबिल यानाच्वन। थथे छगुरा जुयाः म्वायेगु स्वयाः बरु चखुं बखुं जुयाः बूगु जूसा स्वतन्त्र नकसां थथे मतिना यायां सर्गतय् ब्वया जुइ खनी। थथे नुगलय् खँ वाय्काः वं ज्वःचिनाच्वंम्ह बखुंयात त्वलय् चायाः स्वयाच्वन। भचा लिपा व बखुं ख्याः यायां सर्गतय् ब्वयावन। गुलि लसतां जाः थुपिं। स्वस्वं खने मदय्क गन ब्वयावन गन। करुणाया नुगः जाय्क प्याःचाः दनावल। आः जितः नं म्वायेत अले म्हया प्याःचाः लंकेत छम्ह मिजं माःगु दु। जीवनय् दकलय् न्हापां मन मनं छम्ह मतिनामि माःगु वं वाः चाय्कल। ह्याउँमचा मुलय् तयाः दुरु त्वंकाच्वंम्ह मिसाया किपायात करुणां मिखाय् फुति मयासें ताबय्त स्वयाच्वन। करुणां दुरु त्वंकाच्वंम्ह व नांगाम्ह मिसाया ख्वालय् च्वंगु वात्सल्य व म्हुतुसि बुलातःगु सन्तुष्टियात कलाकारिताया छगू ज्वः मदुगु नमुना थें ताय्कल। वयात व किपाया कलाकारितां मन्त्रमुग्ध यानाबिल। मिसा जुयाः जन्म जूसेंलि मातृत्वया सुखद अनुभव काये मखंसा मिसा जन्म कयागुया छु सार? वइ मनय् नं मां जुइगु रहर पुयावल। छाय् याकःचा थथे खिउँक च्वनादियागु? खिउँगु क्वथाय् मत च्याकाः जमुनी जा ज्वनाः दुहां वल। करुणा वा हे मचाः। थौं जितः जा नये म्वाः मदु, लित यंकि। थौं छितः छु जुल? जमुनी न्ह्यसः तल। स्वले जमुनी, व मिसां थें जिं नं मचायात मुलय् तयाः दुरु त्वंके दुसा जिउ धइ थें जुल। करुणां लज्जा हे मचासे धाल। ध्यात, छःपिनि ला ब्याहा हे मजूनि, ब्याहा मयासे मचा दय्के मफइ ला? जमुनी अजू चायाः स्वल। छे, ब्याहा मयासे गथे मचा दइ? छु धइबिज्याःगु जुइ व? व खितिति न्हिल। मचा बुइकेत ब्याहा यायेमाः धइगु मदु, स्यू ला छं? करुणां धाल। मस्त थें छु खँ ल्हाःगु जुइ? ब्याहा मयासे गथे मचा खाचा दइ? जमुनी न्यन। जिं बुइकाः क्यनाबिल धाःसा ले? करुणां हाथ्या बियाः धाल। मचा बुइकेत मिजं नाप द्यनेमाः छु? जमुनी हाय्‌के थें धाल। मिजं नाप द्यनेत ब्याहा यायेमाः धइगु मदु। स्व, जि थथे अपांग जूगुलिं जितः सुनां ब्याहा याइ मखु, अथे छु जि अपांग जूगुलिं हे मां जुइ खनी मखुत ला? जिके नं मां जुइगु क्षमता दु। जि नं व क्षमता क्यने मं दु। करुणां निर्धक्क जुयाः थःगु नुगः खँ प्वंकल। थौं मालिकनी गज्याःगु खँ ल्हानाच्वंगु, थौं छु जुल वइत? जमुनी करुणायात अजू चाचां स्वल। ध्वगि ख्वाः, छु स्वया थपाय्‌सकं? छु जिं मचा बुइके फइ मखु धकाः अथे स्वयागु ला छं जितः? करुणां मिखां ज्वय् पियाः जमुनीयात ब्वःबिल। मखु हो छिं, जि ला वन, अन भुतुज्या गुलि ल्यं दनि। जमुनी गुलि फत उलि याकनं क्वथां बिस्युं वने धइ थें जुल। जमुनी क्वथां फुत्त पिहां वनेत पलाः ल्ह्वन। आसे, थन स्व, रामयात थन छ्वया हिँ। करुणां उजं बियाः धाल। ज्यू छिं। जमुनी क्वथां पिहां वन। मिखां न्ह्याः दतले जमुनीयात करुणां स्वयाच्वन। जमुनी खने मदय्वं वइ मिखा क्वथाय् उखें थुखें चाचाः हिल। वइ मिखा धलिं कापि इखुंचां दय्कातःगु छेँय् जू वन। अन थ्वय्कातःपिं मस्त च्यां च्यां हालाच्वंगु खन। तं न्ह्यःनिसें इखुंचाया निम्हतिपु जानाः त्वाथय् चा, सु, छु छु माःगु खः ल्ह्ययाः छेँ दय्कूगु खः। गुलि याकनं खेँय् थ्वयाः मचा नाप थ्वय्का तयेकल। व अजू चाल। द्यःया लीला अपरम्पार। थथे बिचाः यायां वं तुंक स्वयाच्वन। इखुंचां त्वाथय् नसा तयाः हयाः मस्तय्त नकाच्वंगु लु खनाः करुणाया नुगलय् नं मां जुइगु इच्छा क्वातुयाः वल। थज्याःम्ह इखुंचां मचा बुइके फुसा जि ला छम्ह ब्याक्कं मिसा, जिं नं मचा बुइकाः मां जुइगु सुख कयां त्वःते। वं मनमनं क्वःछित। जितः सःतादीगु खः ला? रामे क्वथाय् दुहां वयाः न्यनेवं करुणाया बिचाः त्वाःदल। थःगु हे मिखा न्ह्यःने लय् हयाः ब्वलंम्ह रामेयात करुणां मिखाय् लिमकासे छकः च्वंनिसें क्वथ्यंक स्वल। जिमि मचाया बौ छु रामे जुइ मफइ ला? करुणाया न्ह्यपुइ प्वालाक्क मत च्याः थें जुल। वइ मिखा खिउँथाय् टर्च च्याकू थें झल्ल थिल। वइ म्हुर्सी न्हिला पिजुल। रामे, थुकी छकः वा, म्ह छकः तियाब्यु। करुणां माइवंक इनाप यात। हस धाधां खँ न्यनीम्ह मचा थें करुणाया न्ह्यःने रामे दं वल। लुखाय् क्यनाः करुणां रामेयात खापा तीत उजं बिल। रामें मालिकनीया उजंयात छ्यं क्वछुकाः हस धाल। थःगु न्ह्यःने जमुनीं मचा बुइकाः ल्याय्म्ह जूम्ह रामेयात गुजं काःगु मिखां करुणां च्वंनिसें क्वथ्यंक सर्र स्वल। रामे ला ल्याय्म्ह जुइ धुंकल खनी। करुणायात मानं रामें वइत निपा ल्हाः वाय्काः घय्पुइत भाय् यानाच्वं थें ताल। वइ म्हय् पुपु बुयावः थें छकलं वइत ब्वया जुइ मास्ति वल। म्ह स्वां थें याउँसे च्वनावल। रामे, छ जितः तसकं यः, छ ला सिक्क हे बांलाः। करुणां नुगलय् स्वां ह्वय्काः रामेयात गुजं मिखां स्वयाः धाल। करुणाया मिखाय् मेगु हे पः खना जुइ, रामेयात थौं थः मालिकनीया व्यवहार खनाः अजू चाल। वं छुं हे नमवासे मिखा क्वछुनाः वइ म्ह मस्तं तियाच्वन। सी मरुगु ग्याःचिकुं वइ मनय् हा कयाः हल। रामे, भचा बल्लाक ति ले, छ ला आः ल्याय्म्ह नं जुइ धुंकल। करुणा बुलुं लासां दन। आः धाःसा रामेयात भुसुभुस चःति पिहां वल। वइत अनं बिस्युं वने मास्ति वल। वइ सःसुत रामे बः यानाः म्ह तिया हःलिसे वइ म्ह करुणाया म्हयात बुलुं थियाः नं हल। करेन्टं थ्यू थें अनुभव यानाः करुणां रामेया ल्हाः ज्वन। वइ दुनेया प्याःचाः थ्वयां न्ह्यः गन दुसुनाच्वंगु खः मस्यू, आः वयाः मानं छकलं जुरुजारुं दनावल। करुणां रामेयात काचाक्क लासाय् लुयाकाल। कःलिं न्ह्यःने तुतित कैंची याये थें वं रामेयात कत्ताक ज्वन। चाःतुगु निपा तुतिं लिउने कत्ताकाः वइत सने मछिंकाः बिल। करेन्टं ज्वः थें जुयाः रामें मां समानम्ह मालिकनीया ल्हातं फुतुके जुइत फक्व बः यात। तर करुणाया तुतिं थुलि कसिक ज्वनातल कि वइ कुतः सफल मजू। करुणायात गनं थपाय्च्वः साहस व शक्ति वल थें मस्यू, रामेयात ला बल्छी लाःम्ह न्याइत थें थःथाय् सालाकाल। रामेया क्यातुगु व ल्याय्म्ह बैसय् नं बुलुं प्याःचाः दनावल। आः धाःसा रामे नं मालिकनीया म्हय् दुबिनाः प्याःचाःया लाल कयाः हल। अतिकं प्याःचाःया इलय् थें वं रामेयात थः नाप सागरया बँय् थ्यंक लुयाः यंकाः आनन्दया लबु जुयाः तित्तिं न्हुल। लबुनिसें लबु जुयाः तित्तिं न्हुयाः छगू असीम सुखया अनुभूति यासें व थज्याःगु सुखद इलय् प्वाथय् दय्के फुसा थौंया साहसिक कुतः सफल व अझ सुखद जुइ धकाः वं मनमनं ताय्काच्वन। पलख लिपा ग्वःफय् दी धुंकाः सम्यक थें करुणाया मन शान्त व स्थिर जुल। धाकुफसं खुसि सिथय् हुत्ते याना थकू थें रामे शान्त व स्थिर जुयाः मालिकनीया फुसय् थस्सः पानाच्वन। रामेयात हुँ धकाः उजं बिल करुणां। बन्धनं मुक्त जुइवं चःति भुसभुस वय्काः व छम्ह ज्ञानीम्ह मचा थें छ्यं क्वछुकाः क्वथां बुलुं पिहां वन। अजिंगरया नसा द्यवं चूलाका बी धइगु खः जुयाच्वन। करुणां मुसुमुसु काल। रामे पिहां वनेवं करुणां दुरु त्वंकाच्वंम्ह ल्यासेत स्वस्वं थः दुने छगू औचाइपुगु अनुभूति यात। वइत थज्याःगु अनुभूति जुल मानं वइ मचाछेँय् छुं वाल इलि सना हः थें जुयावल। वं अतिकं लसतां अंगलय् तिकातःगु किपायात मिखाय् लिमकासे ताबेति स्वयाच्वन। वं बुलुं थःगु प्वाः थियाः किपातय् च्वंम्ह मचायात स्वयाच्वन। आकाझाकां करुणाया मिखा किपातय् च्वंम्ह ल्यासेया मिखा नापं ल्वात। थ्व गय्, स्वस्वं व किपायाम्ह ल्यासें वइत मिखा भाय् यात। वइ म्हुर्सिं खः तय् थें भाय् पिज्याः वःगु वं यचुक खन। गज्याःगु सुखद अजू। करुणां बुलुं मिखा तिसित। पिने द्यः न्यानाः तसकं वा वयाच्वन। गनं मलः जूयात वास्ता मयासें व भविष्य न्ह्याइपुगु कल्पनाय् लाल कयाच्वन। गबाय् जाय्काः वइ न्ह्यः वल, वं वाः मचाल। बाखं क्वचाल।